Hello. Tuzan ah online ihsin in rak thlirtu zumtu nan zaten hitawk ih YRBC webpage ihsin nan kut ka lo kai hai, nan kut kan lo kai hai a si. Tuzan ah mipi aiawh ih thu a suttu ding hi keimah Stephen Lian ka si ih, kan thusuhmi in sansaktu ding hi kan kohhran YRBC ih Pastor ṭuan rero laitu Sia Silas Ren a si ih, a tlunah kan lungawi ngaingai a si ti kha hmaisa ah rel ka duh. Siapa, tuzan ih kan lo suh duhmi cu a hleice in kan Bible ca hi kan theih bangin miphun dang, hnam dang, ṭong dang le nuntu khuasak nan dang a neimi pawl hnen ih nganmi a si ih, tuisun kum 2000 hnuah kan siar fang hi si ih, cutikah a ngan caan le a rei si. Pathian cun a thawtkhum tla cu a bang nan milai khin, milai hmang ih a nganmi a si tikah hrekkhat tampi in a sual thei ding ti tla in a sual tla si men thei, Pathian lamah cun sual thei lo nan milai cu sual thei cingcing an si ruangah, a sual tla si men thei ti tla in Bible parah hin rinhmainak an nei ih, kan nei ih mi tampi in, cumi hrangah a hleice in Thuthang Ṭha cabu lam kan zoh kan siar a si le siangpahrang thuhla pawl khalah siseh, hihi iangtin saw siangpahrang Herod le ti si, Pilate le ti si, Caesar le ti si ti bangin caan khat te ah siangpahrang an ṭuan khawm maw si ti tla in maw an ngan sual saw ti tla in Bible parah hin rinhmainak a um duh ṭheu. Cumi thu thawn pehpar aw in tampi lo suh ding kan duh ding nan kan thusuhnak caan kan ren deuh ding, cumi hrangah a hleice in Bible ih siangpahrang a nganmi pawl a record mi thu thawn pehpar aw in, himi kan Bible ca hi rintlak a si pei maw si lo timi thu thawn pehpar aw in sannak in nei thei pei maw tiah mipi aiawh in tuzan ah ka run dil duh a si cu. A si e, ka lungawi. Himi hi kan thlarau thazaang lakdang pa ngai vek thaw ih von tuat cun thazaang um lo theih kauhnak vek fang vek tla a bang men thei. Asinain himi tak hi kan thlarau thazaang ṭhumawknak hrampi a si. A san cu Bible ih nganmi hi minung ih nganmi a si ih, Pathian in minung a nganter a va si khalah, minung an si hnuhnu cu an sual thei, an palh thei a vong si ih, cuticun an sual in an palh a va si cun, Bible cang dangah tuizan ih thusuhnak tla kha a sual a palh a nganmi a si ahcun, thu dangah te a sual lo tin ziangtin saw amah kan va khan nawn ding. Cuihsin a thupi bik ah vancung ram ka thleng ding ti te ziangtin saw kan theih feng thei nawn ding. Rinhlelh umza hlir kha a va si tikah kan Bible sungih tuizan ih thusuhnak vekin siangpahrang le an reng umtu dan kalh aw vek ih ummi hi thil thupi tak thlarau thazaang ṭhumawknak hrampi a si. Cumi thu thawn pehpar aw in thusuhnak a rong langmi, direct ih a rong langmi cu Thuthang Ṭha pali sungih ta a si nain, siangpahrang kan von ti tak ahcun a dang khal ih thil kalh aw vek ih langmi Thuthlung Hlun khalah um pang thei ruangah pahnih hrawng ron thai lang ta ka duh. Thuthlung Hlun ih ta, Faro timi kha Suahlannak ihsin kan hmu ih Faro ti lawngin kan rak hmu. Cule cuih Faro timi kha kan ih Laimi le kan ih mi tampi ih theih dan ahcun siangpahrang ih bulpak hming ah kan rak ruah ṭheu. Asinain Egypt ṭong a si ih siangpahrang tinak menmen a si. Kawl ṭong kan san si le buaihnak mah, Mirang kan hman si le title a si ih, minung hmin a si lo. Cumi kha cuti a si le Moses san lai ih saltang an suah san lai ih siangpahrang zo a si ding ti kha thuanthu von zoh olte a si ih, thuanthu zohtu pawl in an zohnak ah Ramses 1, Ramses pakhatnak a si ti khan an ti. Curuangah a hmin kim tein kan Bible in ngan lem loin a um ih, von ngan ding si nungna Faro Ramses ti ih ngan ṭulmi a si. Cuvek thotho in Semtirnak bung 20 ah khan Abimelek timi a rong um. Filistin lal, Philistine siangpahrang Abimelech timi a rong um. Cumi Abimelek timi kha ih Pharaoh ti vek phun thotho khan siangpahrang timi hrangih an hmanmi a si ih, Abi ti cu pa tinak a si. Melek ti cu Hebrew ṭong veve an si, Melek ti cu siangpahrang tinak a si. An siangpahrang kha an uluk tuk ih an kawhnak ah khan siangpahrang ti men lon, siangpahrang ih pa ti tluk ih kawh vekih an hmanmi thil a si, Abimelek timi kha. Cumi Abimelek thu kha Sam 34 ah David in thangṭhatnak hla a sahnak ih a thulu ah khan a um cu. David khan a pianzia thleng danglam aw tahratin Abimelek hmaiih a um ih, cumi ihsi runsuah a um a si hnu ih, Pathian ih a runsuahnak hla a sahmi a si ti khan Sam 34 ah a um tikah, Abimelek timi cu khi thuthlung lun ta, sorry, Abraham san ta si si, ziangah si hinah Abimelek ra ti lala, Sam ngantu in a ngan sual te si pang ke maw ti vekih rinhlelh olte a si. Asinah a thuanthu kan zoh tikah a hmel ti danglam awtu David khan a ti danglam awknak kha lal Akhis, Philistine lal Akhis hmaiah ti khan a rak ngan cu, Akhis a ti. Cule cuih Akhis timi kha Philistine lal a si ruangah ih a hmin Akhis ti khan Sam 34 ah ngan nawn lo khan lal ti khan a ngannak menmen ah Abimelek ti ih a rong hmanmi a si. Sam 34 kha a sualmi thil khal a si cuang lo. A tawi zawngin kan ti sile Pharaoh timi kha bulpak hmin in ruah lo ding. Cuisin Abimelek timi khal bulpak hmin in ruah lo ding. Siangpahrang ti ih an hmanmi buaih hmin a si. Cun hmun dangah tla khin Pharaoh Nikho ti vek siangpahrang cabu, Siangpahrang bu hnihnak ah tla kan hmu ih, Pharaoh Nikho ti vek kan hmu ih, cuisin Sansiarnak bu hnihnak 36nak cang 10 ah le Nikho ti tlan kan hmu. Khiang pawl khi Egypt siangpahrang an si, an hmin raurin a ngan. Cule Siangpahrang bu hnihnak ta a sile cu a hmin le a buaih a ngan cih. Pharaoh Nikho tiin a ngan cih a si. Cunah kan Bible hi thuanthu a ngannak ah siseh, minung hmin a ngannak ah siseh, an reng a ngannak ah siseh, thuthlung hlun ah a sual timi a um dah kel lo. A kalaw vekih kan theih kha Pathian a kalaw ih Bible a kalaw a si lo ih kanmai theihnak in a tlin lo ruangah men a si. Cun tui thusuhnak ah khin, Thuthang Ṭha pali sungah khan siangpahrang vekih kawh thotho siin Pilat a um, Herod a um, cusiin Caesar timi kha a um thotho, Caesar bayin Kawl ṭong in. Cumi kha an um thotho tikah an reng ziangtitin si, an kalaw maw, ngan sual maw ti ih ruah pang olte a si. Asinain hinah khalah mitui thuthlung hlun ta Pharaoh ti le Abimelek timi kan von ziang lo vek, kan von theih a ṭul vek, Caesar timi khal hi kan theih ṭul thothomi a si. Caesar timi hi bulpak hmin ah kan ruah ṭheu. Jesuh Khrih khal in Caesar hnenih pek ding cu Caesar pek siseh, Caesar hmel cuang cu Caesar pek siseh tiin a ti tikah, siangpahrang hmel cuang cu siangpahrang pek siseh tiin, lei siangpahrang hmel cuang cu lei siangpahrang pek siseh tiin a ti menmi a si. Amai san ih siangpahrang a simi, amai san ih Caesar a simi kha hmin dangte neimi a si. Cumi pawl kan zoh tikah Jesuh Khrih a suah le kan Lai ṭong dan takin tleirawl a si. Kum 12 maw, 14 kiangkap hrawng maw a si tiangih Caesar kha Augustus timi kha a si. Caesar Augustus timi kha a si. Cumi kha Luk bung 2 sungah a ngan kherkher, Caesar Augustus a ti ih, a hmin ngangan kha Augustus a si ih, bayin Augustus ti ih kawhnak ah hmanmi a si, Caesar ti ih a hmannak san kha. Cumi kha AD 14 hrawng ihsin Jesuh Khrih tleirawl a si lai hrawng kan ti men ke maw? Cumi ihsin khan amah ih ziang kan saw, fa hmuhmi, adopted son timi, Tiberius timi a um. Cumi Tiberius in amai hmun a ron luah. Curuangah a hmin kha Luk bung 3 ah a rong um lala ih Tiberius tin a ron ti lala. Cutikah Luk bung 2 ah khan Augustus a ti, bung 3 ah Tiberius a ron ti lala tikah khan mi pahnih an si zo, pafa an si, muisa ta a rong si Tiberius kha. Khati khan a um tikah khan a kalh awmi thil si lovin lal pahnih a rong thleng aw, sorry, Caesar pahnih a rong thleng aw kan ti ke. Caesar pahnih a rong thleng awmi a si i, netatu Caesar kha Luke i record in tuahsakmi kha a dik thotho, Tiberius a timi kha siangpahrang thar a rong lutmi a si timi kha i fiang takin kan hmu. Cumi tiang kha kan theih theimi a si, ziangahtile Tiberius kha AD 37 ah a thi i, Jesuh Khrih thawhsal hnu ah a thi. Cumi hnu kha cu Kohhran thuanthu pawl ah a rong ummi, kan Bible ah cun a cekci in a umnak ka thei lo nain hitin a rong pe aw, AD 37 in 41 karlak ah khan Caligula, Caesar Caligula timi khan a rong lal. Cu khal cu kan Bible san sung a si lai. Cuihsin 41 in 54 karlak kha Claudius timi khan a rong lal, Caesar Claudius. Curuangah Paul khalin a cakuat ngannak hmun khatah khan Claudius i sungkua pawl khalin cibai an lo buk timi a telh kherkhernak kha a si i, Caesar Claudius i sungkua kha piangthar an rong cang timi cekci a lit si lo manah Claudius i kut hnuai i hnaṭuan rual pawl lakah piangthar an tel timi kha i kan hei ruahsak theimi thil a ummi a um. Cunah kan Bible san tiang kan von zoh a si le cu hitin a si. Luke bung 2 ah Caesar Augustus, Luke bung 3 ah Tiberius Augustus, sorry, Caesar Tiberius a si. Cumi kha kan theih ol dingah cun Luke bung 2 le bung 3 karlak kha lal thlengawknak a rung um tinak a si. Cuihsin Jesuh Khrih a thawhsal vete kiangkap hrawngah Kohhran hmaisa a rak din tirah Caligula, Caesar Caligula timi a um. Cumi ṭheh in Paul sanah khan Claudius timi a um. Cule Paul thattupa Claudius kha AD 54 hrawngah a thih tikah khan Nero timi kha a rong suak. Cumi Nero sanah khan Peter siseh, Paul siseh an thi a si ding. Ti khan Nero timi cekci hmin khal a langmi, Claudius timi hmin khal a langmi, Caligula khi ka zoh fiang lo i, ziang khal va si le, khami pawl kha kan Bible san i Rome Caesar pawl an si. Caesar ti ka ron hmannak kha cu siangpahrang ti Rome ṭong in an ṭong tikah Caesar ti an kawh ruangah a si. Rome Caesar rual pawl kha a si kan Bible sanah. Cuihsin a pahnihnak ah kan buai ṭheumi Herod te hi Herod siangpahrang kan ti ṭheu men i an ti. A si ngai, himi hi khuahlan i Rome pawl i an uknak ṭhenawk dan thuanthu von zoh sal lo ahcun theih pang sual a olte. Siangpahrang tluk i amai area i aana nei a rak si ngai. Cule i Rome uknak hlan ni uknak pi a rak simi Greek i uknak an cawng maw cawng lo ti ka rel ngam lo i ka thei fiang lo i, asinain i ram khi Greek uknak san lai vekin ṭhen li in ṭhen aw in sitbu chok pali kan ti kei cu, i uk siangpahrang te pali kan ti kei cu, cuvek nawn nawn in an rak hmang a bang. Cuvekin Herod timi kha, Herod timi khan ram li ṭhen i maw, empire kha, empire pali ṭhen i ṭhen khat kha Herod in a ngah, Herod in a uk. Cu hi Herod timi hi Italy miphun a si lo, Rome miphun a si lo, Edom miphun a si. Cumi khan ram li ṭhen i ram khat kha a ngah. Cumi lakah khan Judea peng a tel cihmi, Judea, Galilee kan ti pawl area kaupi a tel cihmi a si. Curuangah amah hi kan Bible sungah khin siangpahrang vek i rengtu mi a ngannak a si. Area kaupi uktu a si i Jesuh Khrih san lai i Herod kan timi kha Herod Antipas a si. A hmin ngaitu cu Antipas kan ti ke cu, Herod Antipas timi kha a si. Amai hlanah khan Herod the Great timi a um i, khakha Bible san von zoi hliah dan ah Jesuh Khrih suah kha BC 4 hrawngah a suak a si le cu Herod the Great timi thih hlan te ah a suak i cuticun Herod the Great kha rei lo te ah a thi si ding awm takin a um. Cule Jesuh Khrih pitlinnak siang, khami ziang so ramṭhenpi an mai an ṭong hman dan cun Tetrarch ti an timi a si. Ziang kan ti, kan i ṭong cun rel theih thil khal a si lo. Ram taupi, ram ṭhen li ṭhen i ṭhen khat uktu a si, Tetrarch timi cu. Cumi kha a si, amah kha Antipas a si timi kha Herod thawi pehpar aw in kan rel theimi a si. Curuangah Herod timi kha siangpahrang te vek i a um theinak san cu, cui ram li ṭhen i ṭhen khat kha ṭuanvo neitu a si ruangah a si. Himi san lai ah khan Caesar a simi dik tak cu i Tiberius hnuai khalah Herod Antipas a si i, in a uk i, Caligula san khalah Herod Antipas in a uk. Herod Antipas in Caligula san cem hlan te ah a thi timi kha a si. Cumi thu thawi pehpar in Bible cang von lak vivo dingah a tam tuk ding i, a thlami tlaituahnak sung khalah Herod i thih thu ti vek pawl tla kan run hmu i, khakha Herod Antipas a si. Herod the Great timi kha Jesuh Khrih suah rei lo te ah a thi si awm tak a si. Cun a neta bik ah Pilate timi kha, Pilate timi hi cu i ukawknak dan i Judea uktu menmen a si. Bible ngannak ah khin Kawl Bible ah cun min ti khan a ti tikah min ci, min timi kha bayin ti ngaingai hman a rak si lo i theih harsa khal cu a si lo. Sinan, zoh deuh tu saw uktu tiin siangpahrang si ding lawng khan kan mitthlam ah a va um ruangah men a si. Pilate hi cu ziang lo a si. Prosecutor an timi kan i ṭong cun miuh vun tla a si men thei, miuh raw vun sin tla a si men thei. Cule an i miuh raw vun timi kha an i san lai ah cun upadi lam an kai. Cunah Pilate kha upadi lam kaitu miuh raw vun kan ti men khi cu prosecutor a si i, taya tu ci si lovin sihni chuk kan ti khi cu sihni chuk vek i hna ṭuanmi a si. Curuangah a si, Jesuh Khrih tla kha Pilate hnen i an rak hruainak san. Cunah a reng zong kan ti si le, Thuthang Ṭha pali sungah Herod a ngan i Pilate khal a ngan i zoh deuh saw reng sang kan ti si le, a reng zong cun Herod a sang sawn, Herod Antipas a sang sawn tinak a si. Anih ram ṭhen li ṭhen, empire pi ṭhen li ṭhen i ṭhen khat uktu a si. Cule cumi hnuai ah Judea peng ṭhen timi a um i, Judea peng ṭhen i prosecutor a si i, miuh raw vun tin kan ti men khi theih olnak ah cumi a si. An i miuh raw vun kha kan ti zo bangin Tayariya lam an kai cih tikah Pilate in Tayariya a kai a si timi kha i thuanthu tawite kan von zoh cihmi a hleice in kan Bible sung i hmin le reng langmi pawl li kan thinlung tibuai ṭheutu kan run rel fiang thei tawk sun si aw sehla. Kan Bible hi ka run nolh leh sal a tawkhannak ah a sual ti hrimhrim a um lo. Thuanthu zong in siseh, science zong in siseh, thluak ruahnak zong in siseh, biology kan timi science zong dang in siseh, sual vek i a lang kha minung hi minung mai kan si i kan theihnak in a tlin lo ruangah men a si. A sualmi pakhat hman a um lo, a ngan kalawkmi pakhat hman a um lo. Curuangah kan Bible hi za ah za Pathian ṭongkam a si ti zum thlep thlep phah in siar uh si, ngun ngai in siar uh si, thazaang lo uh si tiin thazaang ka pe uh duh ta si, ka lungawi. Kimcang zet le cipciar zet in in sansaktu kan siapa tlunah kan lungawi ngaingai si ti kha kan run tarlang duh si. Hmaizarh Pathian in